Ablade abii, miiba nyɛdɛŋ omanye. Tsɛ Ofe lɛ efee duromɔ, otsi etee, otsi esa ebanina wɔ ekoŋŋ. Ni kɛji wɔbahe sɛi nɛkɛ, wɔkɛ aye ŋkɔmɔ, ajwɛŋ. Omashi lɛ nɔ pɛ wɔyeɔ ŋkɔmɔ yɛ. Biɛ nɛɛ nɔŋŋ wɔjwɛŋɔ yɛ. Ni wɔnaa ekomɛi kɛ wɔkuiamli kɛ wɔhabii anaa. Ŋmɛnɛ nɔ lɛ wɔhiɛ lɛ ekoŋŋ krɔŋŋ. Wɔhiɛ lɛ ekoŋŋ krɔŋŋ ji akɛ, te feɔ tɛŋŋ amɔɔ sane naa? Kɛji sane miiya nɔ, bei miiya nɔ, naagba ete shi. Te feɔ tɛŋŋ amɔɔ naa, aloo mɛɛ gbɛ nɔ abaatsɔ ni wɔkɛbaamɔ nɛkɛ sane nɛɛ naa? Mile akɛ ohe sɛi, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ obaatsɛ obi. Ni otsɛ mɔ ko, lɛ kɛ nɔ obaa send wa mɔ ko, ni mɔ ko a send wa mɔ ko. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, Auntie Baakɛ yɛ Agege ni amɛ, eta TV lɛ hiɛ momo. Facebook lɛ hu lɛ, ekɛ mi ye be yɛ jɛmɛ. Nakai nɔŋŋ Auntie Mary yɛ La Manfɛ fɔ mi. Lɛ etswa mi yoomo, ekɛɛ mi ni ŋmɛnɛ misɛɛ gbala shi lɛ kɛ. Shi bo lɛ tsɔne ahe ni wɔtsuɔ. Hewɔ tsɔne lɛ enyɔ egba lɛ kɛ fɛɛ yɛ gbɛ nɔ. Hewɔ wɔsumɔɔɔ wɔfite be kwraa. Wɔkɛ wɔsanegbaa baashwie nɔ. Mi diɛŋtsɛ miyɛ minyɛmimɛi ni kpɛ mifɔ amɛ nine kɛba ni wɔbaakase nii. Amɛ shia bii ji amɛ. Daa nɛɛ, tamɔ bɔ ni wɔyɔɔ, wɔyɛ Ɔhene Odisika. Akan. Yɛ wɔteŋ amli. Dani wɔyɛ wɔnyɛmi nuu, Junior Ampa. Yɛ wɔshia nɛɛ, lɛ wɔkɛ lɛ yɔɔ biɛ daa, wɔbaagba sane, ekɛ wɔna, wɔna fɛɛ kɛ nɔ ko yaa nɔ, wɔle bɔ ni wɔbaafee lɛ. Kɛkɛ eye ebua. Wɔbi amɛ nɛɛ, bo be nɛɛ mli lɛ, mɛni ofeɔ kɛbua maŋ naa? Mɛni ofeɔ kɛsaa nii, bɔ ni afee ni nibii lɛ akakpata? Yoo, mitsɛmɛi, miiba nyɛdɛŋ omanye. Yoo, omanye, jɔɔmɔ abla wɔ titri. Nuŋtsɔ duromɔ naa. Ataa Kpa. Omanye abla wɔ jogbaŋŋ. Tɛlɛ bi yaa nɔ tɛŋŋ? Jogbaŋŋ, mɔ fɛɛ mɔ. Wɔmiida shi Tsɛ Ofe lɛ Nyɔŋmɔ, Mawu lɛ shi, ejaakɛ efee wɔ duromɔ. Yoo. Ataa Kpa. Sane ko yaa nɔ. Sane lɛ ni yaa nɔ, mikai kome lɛ, eŋɔɔɔ minaa. Kwraa, kwraa, kwraa. Mɛni hewɔ makɛɛ eŋɔɔɔ minaa? Miyɛ ni otswa mi yɔɔ kɛɛ mi akɛ Odisika etswa bo yɛ shika ko gbɛjianɔtoo naa. Okɛɛ mi akɛ shi akɛɛ ajie shika ko kɛtsɔ shika ko naa. Shi mi lɛ, ni minu sane lɛ, egbaaa minaa. Ejaakɛ mɛi enyɔ ni afee nɔ bua aha amɛ. Abua shika naa aha amɛ. Agbe mɔ kome nɔ naa. Mɔ kome nɔ naa, eyafee 180. Ni mɔ kome nɔ naa, eyafee 350,000. Ni mɔ kome nɔ fee 120,000, 80,000. Ni mikɛɛ oo, wɔtao 2,000 ko ni wɔkɛtsɔ eshika naa, ni shika aye emuu, ni akɛha lɛ. Ni miwie nakai lɛ, sɛɛ mli lɛ, abakɛɛ akɛ shi ajie mɔ ni shika etee ehiɛ nɔ 2,000 ni akɛtsɔ mɛnɛ nɔ, minuuu shishi. Mɛni hewɔ eba lɛ nakai? Yoo, oyiwaladɔŋŋ ni. Mada omashi toibolɔi kɛ kwɛlɔi fɛɛ, daa be fɛɛ daa be kɛ wɔyeɔ be prama nɔ, be ni sa. Yɛ shitoo nɛɛ mli lɛ, sane lɛ afee naagba, ejaakɛ niji lɛ fɛɛ yeee egbɔ. Ni jeŋ fɛɛ, jeŋ fɛɛ yɛ. Anɔkwale. Kuu mli ayɔɔ. Nanemɛi sɔŋŋ ni wɔmiifee nii. Ni eba lɛ akɛ, bɛ mɔ kome he eba, mɛi enyɔ he eka. Ni ani awo too ni akɛwie kɛbua amɛ. Wɔbɔ mɔdɛŋ, wɔye too lɛ. Tamɔ bɔ ni owie lɛ, mɔ ko nɔ yatsii fe mɔ ko. No hewɔ ni wɔwie akɛ esa ni ajie biɛ, ni akɛtsɔ biɛ naa, koni nii fɛɛ adamɔ shi yɛ ŋlɛkome nɔ ji akɛ, gbɔmɔ adesa yɛ yaawuntoo. Anɔkwale. Gbɔmɔ adesa yɛ yaawuntoo. Ni gbɔmɔ adesa baawie nɛɛ, lɛ akɛ oo, ekolɛ akɛ nɔ ha lɛ. Ni mɛni hewɔ ni oshi mashi nɔ yafa fe nɔ. Ni mɛni hewɔ oshi mashi nɔ, ehiɛ kɔ, aloo enɔ kɔ fioo fe nɔ. Ni ekaba lɛ nakai hewɔ, duɔ ni faŋ gbee mli akɛ ajie shika, mɛnɛ na, nɔ ni ehiɛ ti. Mɛnɛ nɔ pɛmpɛoo ko eshwɛ lɛ kɛkɛ ni ebaaya ehiɛ. No ajie biɛ fioo ni akɛtsɔ naa. Ekɛ amɛ fɛɛ amɛka ŋlɛkome nɔ. No kɛ akɛ atu shika aha amɛ. Gbɔmɔ adesa yɛ yaawuntoo, mɔ ko baabi akɛ enyiɛ aha bo. Mɔ ko baabi akɛ ni bo hu enyiɛ ona. No enyiɛ aha bo kɛ bo enyiɛ ona. Jɛmɛ ekɛ sane, ekɛ sane etee. Wɔhe sɔŋŋ. Yoo, wɔhe sɔŋŋ, shi nakai nii lɛ mli lɛ, minuuu shishi ejaakɛ mɔ nɛɛ atsu suɔmɔ aha lɛ. Shi mɛnɛ, ajie gbɛ atsu kpee aha lɛ. Hewɔ kɛ suɔmɔ ni atsuɔ amɛ nɛ, ni suɔmɔ fa, te efeɔ tɛŋŋ? Akɔ phone ni atswa bo, ni akɔ akɛ shi ojie eko yɛ nɔ, ni okɛtsɔ naa. Nakai nɔ lɛ, eyaaa nɔ. Tamɔ bɔ ni miwie lɛ, ona akɛ, kɛji kuu enyɔ, different kuu lɛ, ona. Shi mɛi nɛkɛ, mɛi nɛkɛ, mɛi nɛɛ nɔŋŋ ni tsuɔ ebii lɛ, amɛ nɔŋŋ ni amɛtsuɔ ebii lɛ. Ni nii lɛ afee tamɔ akwɛ mɔ hiɛ, aloo ajie nii aha mli. Ŋtsɛ, akwɛko mɔ ko hiɛ, ajieko nii aha mli. Nii lɛ ji akɛ, suɔmɔ ni atsuɔ suɔmɔ aha, suɔmɔ ni atsuɔ kpee aha. Hewɔ nyɛkakɛɛ akɛ shi ajie mɔ ko shika ni atsuɔ lɛ, kɛyatsɔ mɔ ko shika ni atsuɔ lɛ naa. Ejaakɛ ni mɛi tsuɔ, ebaada amɛsɛɛ. Ampa, mɛni ji osane yɛ? Yoo, nibii, ha matsɔ plama nɛɛ nɔ kɛŋa mitoibolɔi kɛ mikwɛlɔi fɛɛ ni maŋa blɛntsɛ papa, Apostle Benjamin Nii Laryea Possible, Daddy, he fɛɛ ni oyɔɔ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Also, not forgetting my banter partner, Apostle, aloo Pastor Eddie, Apostle Eddie, efɛɛ ni amɛyɔɔ maŋa amɛ. Nibii, come on. Ha mawie nɔ ko fioo. Kɛji ayɛ kpee mli, ona. Ni kpee lɛ mli lɛ naa yɔɔ, tamɔ bɔ ni atsɔ hiɛ awie, okɛɛ akɛ awo mi onukpa yɛ kpee ko hiɛ. Ni eba lɛ akɛ atsu suɔmɔ, aloo atsu shika kɛha nɔ ko krɛdɛɛ, aloo akɛha nɔ ko feemɔ. It depends. Wɔkɔ lɛ akɛ tamɔ bɔ ni ewie lɛ, 20,000, mɔ ko bɛ na 18,000, fine, 2,000 ni abaatsɔ. Bɛ levy kɛ dues kɛ nakai nibii yɛ, because kɛ mɔ ko mɛi damɔ mli ewie akɛ lɛ ebaa pay nakai 2,000 nɛɛ. Nibii, bɛ kɛ wɔsɛɛ ko yaba lɛ nɛkɛ, namɔ yaa pay nakai 2,000 nɛɛ lɛ shɛ? Bɔ ni okɔ gbɛ akɛ osumɔɔ akɛ otsɔ naa. Shi mi lɛ kɛ akɛɛ mɔ nɛɛ jɛ kɛ obɛ, misumɔɔ akɛ ma pay 2,000 nɛɛ kɛkɛ. Mihe miwooo mli nakai. Because wɔsɛɛ nɔ ni happen nɛɛ, ebaasɛɛ ya happen nɛɛ ko ni ebaaba lɛ akɛ bɛ 2,000 nɛɛ, aloo shika ko baanyɛ aha akasɛɛ ko ni bɛ, esa ni mɔ ko mɛi afee voluntary. Ni kɛji atsu mɔ nɛkɛ aha mɔ ko, ni atsu nɛkɛ aha mɔ ko lɛ, shishinumɔ yaba. Nibii. Shishinumɔ yaba. Ona, nɛkɛ, nibii nɛɛ, nɛkɛ tsumɔ nɛɛ, ejwa kpee babaoo, ni efite weku babaoo. Anɔkwale. Yɛ wɔsɔlemɔi amli diɛŋtsɛ, July sɔlemɔi. Mɛi pii kɛ amɛhiɛ yafo nɔ etee shia yɛ nɛkɛ nibii nɛɛ hewɔ. No mli daa ni mi-suggest akɛ, kɛ eba lɛ nakai, akɛ mɔ ko, nɔ ko eyanina mɔ ko ni abaatsu nɔ ko aha lɛ. Koni aya back ni akwɛ akɛ, in the book of Acts lɛ, te amɛfee amɛnɔ tɛŋŋ. Ona, no kɛ eba lɛ nakai, hiɛnyiɛlɔi ni yɔɔ nakai kpee lɛ mli aloo nakai kuu lɛ mli, amɛta shi ni amɛ-decide akɛ oo, wɔbaaha nɛkɛ, kɛ atsu nɛkɛ, wɔbaaha nɛkɛ. No sɛɛ, nɔ ni baashwɛ, akɛbaawo kpee lɛ flɔtɔ mli, aloo akɛbaawo kuu lɛ flɔtɔ mli. Ni eka shi yɛ jɛi, bɔ ni afee kɛ mɔ ko eka shi ni anako shika ko lɛ, ni akɔ yɛ jɛi ni akɛha. Ani nɔ fɛɛ nɔ afee pɛpɛɛpɛ. Kɛ o nɔ fɛɛ ha Tɛte. Nakai nɔŋŋ sa ni afee ha Tɛte. Ntsɛ, nɔ ni oyɔɔ nakai. Onu. Nɔ ni afee ha Tɛte, esa akɛ afee ha Tɛte. Sane lɛ ji akɛ, wɔyɛ enyɔ ni atsu nii aha wɔ. Mɔ ko mli lɛ, lɛ enyɔ atsu 2000. 2000 nɛɛ ni atsu aha lɛ. Kɛ wɔye 100, wɔyɔɔ kpee lɛ mli lɛ, 2000 nɛɛ, kwɛmɔ akɛ shi ehiɛ ebaana. Bɔ ni mɔ ko mli lɛ, lɛ atsu 5000 aha lɛ. Hewɔ lɛ hu 5000 nɛɛ, lɛ hu kwɛmɔ bɔ ni ebaana. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ bɔ ni atsu enɔ aha lɛ. Bɔ ni mɔ ni atsuɔ 2000 aha lɛ, lɛ kpee lɛ ni efeɔ, efeɔ 2000 ŋlɛnɔ. Ni mɔ ni atsuɔ 5000 aha lɛ, lɛ hu 5000 ŋlɛnɔ efeɔ. Hewɔ kɛ atsu 2000 nɛɛ, ni ana 18,000 nɛɛ, ni kɛ o shika bɔ ni ana lɛ, ebaahi kulɛ. Atsɔ naa fioo. Atsɔ naa fioo. Ni ana lɛ emuu. Ni akɛha lɛ. Bɔ ni mɛnɛ hu nɔ, bɔ ni ana amɔ ni akɛha lɛ, akɛ ato ŋkɛ basa. Shi Odi Asɛmpa kɛɛ daabi. Ajie mɔ ni ana, atsuɔ 5000 lɛ mli shika eko, ni akɛtsɔ mɔ ni atsuɔ 2000 lɛ shika naa. Ni wɔjɛ ni miibi akɛ shi, akɛ mɔ ko kpee shika tsɔ mɔ ko kpee shika naa lo? Ona akɛ. Akɛ mɔ ko kpee shika tsɔ mɔ ko kpee shika naa lo? Ejaakɛ ewo nyɔmɔ, mi hu miwo nyɔmɔ. Te efeɔ tɛŋŋ akɛ mi mikpee shika yatsɔ ekpee shika naa? Akɛ mɔ ko shika etsɔ mɔ ko shika naa. Bɔ ni, hewɔ bɔ ni wɔna, aja mli aha amɛ pɛpɛɛpɛ. Bɔ ni atsu lɛ, mɛnɛ, nɔ ni afeɔ, no hewɔ ni atsu 2000, abɔ pure 2000. Bɔ ni mɛnɛ, no hewɔ ni atsu 5000, alɛ pure 5000. Bɔ ni, obɛ nakai gboji. Shi bɔ ni shika yɔɔ ni suggestion akɛ miigbe yi akɛ, kɛ ebaahi lɛ, atao eko ni akɛtsɔ naa, ni akɛha lɛ. No ji sane lɛ. Ɛni? Kɛ ebaaba lɛ nakai yɛ kpee lɛ mli. Belɛ, bɛ esa ni a-group mɛi according to, ni ana akɛ, bɛ 2000 bii yɛ biɛ. Ni amɛ diɛŋtsɛ, amɛsɔŋŋ, amɛfɛɛ amɛnii. Bɔ ni afee ni mɔ ko kɛ hiɛ akɔ akwɛ 5000 bii amli, aloo 500 bii amli, anɔ nii lɛ mli. Bɔ a-group lɛ akɛ 2000 bii lɛ, bii amɛdamɔ. No mɔ ni otsu 2000, ole akɛ at the end of the day, kɛ atsu ata, enɛ nɔ ni baashɛ nɔ. Ni it will cut across all those who are within that pool lɛ. Ebaa cut across everybody. Ekɛ kɛ atee biɛ hu, mɛi ni yɔɔ 5000 bii ajɛ hu, amɛ hu amɛle akɛ at the end of the day, this is what they are receiving at the end of their contribution. Ekɛ nɔ fɛɛ nɔ efee pɛpɛɛpɛ yɛ jɛmɛ. Shi akɛ, kɛ biɛ nɛɛ, biɛ miitsu 5000, ni ebaa receive 5000, biɛ tsu 2000, ni ebaa receive 2000 lɛ, bɛ ajie eko kɛjɛ biɛ ni akɛwo biɛ, no lɛ, ekɛ bei baaba, ekɛ kpeejwa baaba. Yoo, kɛ owie nakai, makɛɛ akɛ shi, kpee lɛ ni ayɔɔ mli lɛ, ayɛ kpee ni atsuɔ, ni ayɛ suɔmɔ ni atsuɔ. Kpee lɛ, mɔ ni atsu 2000 aha lɛ, lɛ 2000 lɛ, ehe kpee nɔ jeee ŋmɔ. Atsu 5000 lɛ kwraa lɛ momo. Bɔ ni, atsu 5000 lɛ kwraa lɛ. Hewɔ suɔmɔ nɔ ni atsu aha lɛ, te efeɔ tɛŋŋ Odi Asɛmpa kɛɛ akɛ shi ajie mɔ ko kpee shika, ni akɛtsɔ mɔ ko shika naa. Tabi, eya nɔ. Bibii. Ntsɛ. Tamɔ bɔ ni owie. Bɛ no kpa lɛ hiɛ. Dabi, ama wie nɔ ko. Wiemɔ. Kwɛmɔ. Eyɛ kpee shika ni atsu aha, mi male. Ni eyɛ suɔmɔ hu shika ni akɛha. Ni mabi bo sane, kɛji ekolɛ afee atsu suɔmɔ shika aha mɔ ko, ni atsu kpee shika hu aha mɔ, ni ekolɛ mɔ kome nɔ yafa fe mɔ kome. Wɔyɛ gbɛ ni awie akɛ bo, bɛ kɛ mɛnɛ nɔ yafa fe mɛnɛ nɔ, ahe mɔ nɔ eko. Dabi, dabi, dabi. Sani anyɛ ahe eko. Anyɛ ahe eko. Dabi, sani anyɛ ahe eko, because, come on. Small like no so no na. Mɛi ni ji amɛsuɔmɔ, amɛjie nii. Amɛ, dabi. Dabi, dabi, dabi. Mɛi nyɛjie nii amɛ. Ekolɛ miisumɔ ni mibi sane. Ni miba ni mibi nii. Eya mi akɛ wɔfɛɛ wɔyɛ kpee mli. Sɔlemɔ ni manyɛ mafee maha lɛ sɛɛ. Sɔlemɔ ni kpee mli hu abaafee. Shi no fee, abaafee kpee mli ni mɔ fɛɛ mɔ na. Akɛ nɛkɛ ji bɛ no. No nɛkɛ, come on. There is one thing we call show off. Mɔ fɛɛ mɔ hiɛ, oyɛ nɔ ni bo otaoɔ ofee koni mɛi nɛɛ ana akɛ bo hu, bo hu ji bo. Onu ni onu mi shishi. Wɔkɛjie awie akɛ mijie nii amɛ, minu shishi yɛ biɛ. Ojie nii amɛ. Mijie ko nii amɛ kɔkɔɔkɔ. Bɔ ni eyaa lɛ, ni eŋɔɔ. Kɛ bo wiemɔ mli toi lɛ, atsuɔ kpee ni atsuɔ suɔmɔ. Oyɔɔ kpee shika omo. Ni osa otsɛ atsu suɔmɔ aha bo. Ni ana 2000 aha bo lɛ. Mɔ ko ni kpaako atsɛɔ ekpee ni atsu kpee shika aha lɛ, abaakajie ekpee shika ni akɛtsɔ suɔmɔ shika naa. Mɛni hewɔ? Jeee lɛ mɔ. Nibii, come on. Ɛhɛɛ. No hewɔ ni miwie akɛ sani anyɛ akɔ shika ko lɛ. Wɔkɔ lɛ akɛ fine, tamɔ bɔ ni owie lɛ. Aha mɔ kome 2000, mimaŋ lɛ. Ɛhɛɛ. Aha mɔ kome 1800. Ona suɔmɔ shika hu momo. Wɔkɔ lɛ akɛ kɛ suɔmɔ shika kulɛ 3000, aloo kulɛ 4000. Kɛ okɛ nakai 2000 fata he lɛ, nyɛ fioo. Wɔ kɛji onyɛ ojie 200 Ghana cedi pɛ kɛto nɔ, mɛni baaba? Mɛni oyɔɔ? O dabi, nɔ ko baa. Etsakeee nɔ ko. Bɛ kɛ etsakeee nɔ ko. Etsakeee nɔ ko, kɛ dibii. Etsakeee nɔ ko lɛ, kpee ni wɔbaa, wɔpeeɔ dues. Bɛ kɛ ehiɛ ajie dues lɛ mli, ni akɛto najiaŋ mɔ. Dabi. Ape, dɔ dabi, wɔ kɛji ekolɛ mɔ ko hu kɛ lɛ ekolɛ lɛ nɔ shɛ lɛ, okajie dues, bo obaakpɛlɛ. Hewɔ, bɛ. Obaakpɛlɛ. Dabi, sanebimɔ obaakpɛlɛ. Nɔ ni bo hu oyɔɔ, aya lɛ nakai, ntsɛ, ni eji akɛ te feɔ tɛŋŋ. Akɛ mɔ ko kpee shika, atsɔ mɔ ko kpee shika naa. Don't tsɔɔ akɛ. Mɔ ena nɔ ni efe nɔ. Because ena nɔ ni efe nɔ. Ayɛ hegbɛ ni awie akɛ oo, 200 Ghana, jeee shika ni. Nibii, 200 Ghana cedi lɛ jeee shika ni. Oshinaa sane. Jeee oshinaa sane ni. Ena nɔ ni efe nɔ. Ebaawo he nyɔmɔ. Te ebaawo he nyɔmɔ tɛŋŋ? Yes. Gbala mɔ mi yo tsɔɔ. Akɛ ayɛ wiemɔ ko ni awie akɛ shi, wodi wo kyɛfa a, na wodi wo kukɔ. Kɛ oyɔɔ wolo, owoɔ nɔ ni oyɔɔ. Hewɔ, otao owie akɛ bɛ next time kɛ abaafee contribution, abaa deduct yɛ mli, nakai otao owie. Dabi, jeee no ji sane. Kɛ aha lɛ akpe oha, ni aha mɛnɛ trɔ, 6 months kɛ pɛsuɔsi po ni akɛha lɛ. Akpe oha tsɛ, ebaawo he nyɔmɔ. Ebaawo, ebaada mɔ fɛɛ mɔ sɛɛ komekome. Hewɔ kɛ okɛɛ akɛ shi ajie lɛ shika eko, ni akɛtsɔ mɔ ko shika naa, nakai gbɛ lɛ ehiii ko. Nibii. Ehiii ko kwraa. I have thousand reasons why ni mawie akɛ nakai, because, come on, nyɛkɛɛ nyɛmiifee nyɛmi suɔmɔ. Kɛ akɛɛ nyɛmi suɔmɔ, mɔ bɛ mɔ ko baake bo out of suɔmɔ. Dabi, kɛ akɛɛ nyɛmi suɔmɔ, kpee ni afeɔ. Kpee ni afeɔ. Ni kpee ni afeɔ, ayɛ kpee shika ni atsuɔ. Kpee shika lɛ emli tsii fe suɔmɔ shika. Bɔ ni. Shi atatsɛ sane lɛ ni ayeɔ, atsu kpee shika lɛ aha lɛ mɔ. Atsu aha lɛ. Ni mɛnɛ lɛ kpaako atsuɔ kpee shika ahaa lɛ. Ni bo osaa ohe osuɔmɔ. Bɛ ni tsɔɔ onaagbee nɔ oheɔ. Te feɔ tɛŋŋ aheɔ mɔ ko kpee shika naa kɛtsɔɔ mɔ ko suɔmɔ shika naa? Te feɔ tɛŋŋ? Wɔŋkase nii ntsɛ. Wɔŋkase nii. Onyɛŋ okɛɛ akɛ shi o, obaashi, jeee ohe sane. Ohe sane ni. Ohe sane ni. Sane lɛ efee sane nta. Controversial. Blɔfo ni wɔkɛɛ controversial. Ehe. Beni ji akɛ, tamɔ beni miwie, masumɔ akɛ efee he ni wɔyɔɔ. Kɛ kpee wɔfeɔ jio, sɔlemɔ mli wɔfeɔ jio, efee he ni wɔfeɔ ni wɔmiitsu too aloo wɔmiiye, wɔmiikpla wɔnine naa fioo kɛmiiwa mɔ ko lɛ. Wɔfee lɛ bɔ ni baafee ni esɛɛ sane ko akaba. Beni wɔwieɔ lɛ ji akɛ shi ayɛ kpee shika ni atsu. Ɛhɛɛ. Dani eshɛ eko hu ajieɔ suɔmɔ. Ajieɔ suɔmɔ. Lɛ hu kɛtsɔ. Yɛ kpee shika mli lɛ. No lɛ kã shi ni no lɛ, aya akɛ, ale akɛ, ena atsu aha mɔ fɛɛ mɔ. Shi kɛ eba suɔmɔ be, efee tamɔ mɔ ko baaha nɛkɛ, kɛ mɔ nɛɛ aha nɛkɛ, kɛ mɔ nɛɛ aha nɛkɛ. Jɛmɛ hu, esa ni ana control yɛ jɛmɛ. Onu, minyɛmi, nakai jɛmɛ hu esa ni ana control yɛ jɛi akɛ, kɛ atsu aloo ajie suɔmɔ atsɔɔ, ni abua shika lɛ naa, ni efee akpe oha aloo akpe oha enyɔ. Nɛkɛ baaya back to the kpee lɛ kɔfɛ sɛɛ mli. Ekɛɛ afo nɛkɛ aha amɛ. Normally lɛ, ajieɔ percentage. Ekolɛ abaanyɛ akɛɛ akɛshi oo, suɔmɔ ni ajie lɛ, ajie lɛ, efee nɛkɛ. No hewɔ 70% baaya biɛ. Ekɛɛ 20% ehi nɛkɛ. Aloo ekɛɛ etsɛ, 10% kɛ owie ehi la nɛkɛ. Kajɛ mɛlɛ kɛ bo kpaa gbɛ. Kpee ni afeɔ. Ni afee kpee lɛ, dues lɛ ni wɔpeeɔ, dues lɛ shika. Kɛ efimɔ ba, mɛni hewɔ apeeɔ dues? Abaanyɛ ajie eko yɛ jɛmɛ, ni akɛtsɔ eko naa. Hewɔ kɛ okɛɛ akɛshi suɔmɔ naa, mɔ ko shika efa hewɔ, ana percentage aha. No lɛ, dabi, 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 bo toi. Kpee lɛ ni ahiɛ mli lɛ, kɛ wɔyi 20 wɔfeɔ kpee lɛ. Kɛ 20 lɛ fɛɛ tsu wɔha bo lɛ, bo hu obaada sɛɛ. Too obaada sɛɛ oha tɛŋŋ, no ji nɔ ni miitao male ni. Ɛhɛɛ. Misanebimɔ ji, aso too obatsɛ ni abaatsu aha bo. Mɔ fɛɛ mɔ, million ni esa ni mɔ ko miiya ana 5000, mɔ ko miiya ana 2000. Yes, mɛni suɔmɔ ni. Suɔmɔ mli lɛ etsii. Dabi, kɛ afee kpee lɛ, esa ni suɔmɔ atsii fe kpee lɛ. Esa ni suɔmɔ anyɛ atsii fe kpee. Eni magbala lɛ kɛ nii nɛɛ mli ni onu shishi jogbaŋŋ. Esa akɛ suɔmɔ nyɛ. Bɔ ni. Na, ni ati. Yɛ gbɛ ko nɔ, kpee ni afeɔ. Hewɔ kpee shika ni abaatsu aha mɔ fɛɛ mɔ. Kɛ atsu eta, ekɛɛ akɛgbe naa. Shi moŋ, kpee lɛ sɛɛ, ekolɛ otsɛ abafee nɔ ko eha bo. Etsɛɛɛ nɔ ko hu esɛɛ baba. No lɛ kɛ ofɔ nine ni otsɛ mi kɛba, nɔ ni maba make bo lɛ, no lɛ suɔmɔ ni. Hewɔ suɔmɔ ni lɛ, shika lɛ etsii tamɔ kpee diɛŋtsɛ shika. Kpee diɛŋtsɛ shika ji shika ko ni afo kɛŋmɛ shi. Akɛshi mɔ fɛɛ mɔ baa pay. Kɛ otee ŋwɛi oba shikpɔŋ, obaawo nyɔmɔ. Ejaakɛ bo hu kɛ eshɛ onɔ, abaatsu aha bo. Hewɔ be kɛ atsu akɛ wulu aha bo akɛ no kpla gbɛ nɔ. No. Kɛ okafee oshika wulu nɔ to, nɔ okɛtaoɔ okɛtsɔ. Shi nɔ ni ji enyɔ nɔ, no lɛ suɔmɔ. Bɔ ni abata shi, miishɛɛ, nɔ ko fioo, ekɛɛ akɛtsi oyiŋ sɛɛ. Ni bo hu kɛ obɔ nyɔmɔ ko lɛ, no okɛɛ okatsu onyɔmɔ. Shi etamɔ kpee lɛ. Etamɔ nɔ. Bɔ ni, wɔkase nii tsɛ. Nɔ ko kpɛnɔ, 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 to ta wɔ kpɛnɔ ha tɛŋŋ. Nibii, come on, ha makɛɛ bo nɔ ko. Bo mi toi fioo. Miibo toi. Kɛji akɛɛ afee kpee tamɔ bɔ ni owie lɛ. Kɛji kpee bɔ ni feemɔ ni kpee ha bo shika. Kpee lɛ amɛmiikpa gbɛ loo amɛmiikwɛ akɛ shika ni akɛbaaha bo lɛ, kɛtsu onyɔmɔ. Jeee suɔmɔ shika. And anyɛɛɛ ni awie akɛ afee kpee, wɔkɔ lɛ akɛ kpee lɛ ni afeɔ. Mi, yɛ kpee komɛi amli. Wɔkɔ lɛ akɛ wɔfeɔ contribution. Kɛ kulɛ kɛ wɔya mɔ ko ni obaafee contribution 100 Ghana cedi, 100 Ghana cedi. Kɛ wɔyi 20 lɛ enyiɛ, jeee 2000. Wɔnyɛɛɛ akɛ mi akɛ ekolɛ mɔ ko baa pay, mɔ ko pay eko. Wɔ kɛji mɔ ko baa pay eko ni mɔ ko pay eko ni akɔ shika lɛ kɔfɛ sɛɛ, ani mɔ ko baanu shishi nakai? Mɔ ko nuuu shishi nakai. Ni wɔ ni miiwie akɛ, kɛji mɔ ko nɔ lɛ afee ma, nɔ lɛ afee ma, ateɔ eko yɛ mli. Anyɛɛɛ ajie eko yɛ mli, ejaakɛ mɔ ni kɛ mate eko yɛ mli. Kɛ mɛi 100 lɛ, ni shika shɛ pɛpɛɛpɛ, 100 gba kpa. Shika nyɛɛɛ efee 100. Nakai. Hewɔ no wɔ yɔɔ kɛ akɛ na 100 ni bo ona 180, abaakakpɔ nɔ nɔ kɛtsɔ naa. Ah, ni kɛ ana 180, dabi lɛ, dabi lɛ, bɛ ntsɔ bɛ. Ah, dabi lɛ, okɛɛ 180 kɛ 100. 180 kɛ 100 lɛ, which one is greater, which one is less? Tsɔɔmɔ mi. Tsɔɔ akɛ, kɛ ina 100, mikɔ lɛ akɛ 100. Ni bo ona 180, abaakɛɛ akɛshi mi 100, 1000 nɛ, bo ena 1000. Ona 180, abaakajie mi ishika nɔ. 200 ni akɛtsɔ nɔ naa. Kɛ akɛ 20 Ghana tsɔ, efiteee nɔ ko. Koni shishinumɔ kɛ toiŋjɔlɛ aba yɛ eku lɛ mli lɛ, esa ni ajie 20, nibii 20 Ghana cedi. 1000 Ghana kɛ ojie 20 Ghana yɛ mli lɛ, enyiɛ ni? Mɛni hewɔ bo okɛ eko etsɔɔ onaa? Kɛ nakai ni lɛ. Kɛ nakai ni lɛ, mɛni hewɔ bo ni oyɔɔ nɔ kpɛnɛ, jeee nɔ ko ni, nɛɛ, jeee nɔ ko ni. Dabi. Onyɛɛɛ okɛɛ mi akɛ shi jeee nɔ ko ni. Mɔ ko nyɛɛɛ kɛ 1000 Ghana so aya shi ni mɔ ko bi kɛ 180 aya. Afeee nii nakai. Mɛni ji afeee nii nakai? Afeee nii nakai ni, afeee nii nakai. Wɔnu shishi nakai akɛ, kɛ ayɛ kpee mli ni nyɛmi suɔmɔ baaya nɔ. Esa ni anyɛ ana suɔmɔ yɛ weku lɛ nɔ mli. Aloo yɛ eku lɛ nɔ mli. No hewɔ mikɛ mijɛ mla mikɛɛ bo akɛ shi, nii lɛ ni atsuɔ ayɛ lɛ he srɔtoi enyɔ. Ekome tsii, ekome etsii. Lɛ nɔ ni bɛ hiɛ yɔɔ naagbee nɔ, no etsii. Shi mɔ ni baa lɛ kɛ, kpaako ebɛ baaye klɛŋklɛŋ nɔ, klɛŋklɛŋ nɔ lɛ awo lɛ gbɔfuu. Hewɔ nyɛɛɛ okɛɛ mi akɛ shi mijie gbɔfuu nɔ shika ko, ni mikɛtsɔ nɔ ni bɛ baaye shi enyɔ nɔ. Mina yɔɔ. Oh, lilɛ, nɔ ni lɛ nɔ ni alo ha lɛ. Ekɛɛ ko yatsɔ mɔ ko nɔ naa. Okɛɛ kɛ ko tsɔ mɔ ko nɔ naa kwraa. Mɔ ko nɔ, mɔ ko kɛ nɔ baaba, obaajie mli ni okɛbaatsɔ, ni ebaatsɔ continuous tense. Mɛni tsue nɛ? Continuous tense. Dabi, dabi, dabi. Ebi continuous tense ni. Dabi. Continuous tense ni. Eye bua. Ekolɛ. Kɛ mikɛɛ bo obaakpa gbee kwraa, ona. Ekolɛ ja ni ampa kɛɛ akɛ shi ebaawo nyɔmɔ. No, tsɛ kɛ ebaawo nyɔmɔ, fine. Shishinumɔ baanyɛ aba yɛ jɛmɛ. Shi what if kɛ the next time, esa ayatsu nii ashɛ, te ebaafee ha tɛŋŋ? Kɛ ewo nyɔmɔ, shishinumɔ bako. Edu shishinumɔ enyɛɛɛ eba. Eni makɛɛ bo sane ko. Enyɛɛɛ eba. Kɛ sane ko eba. Bɔ ni esa akɛ ataa sane lɛ naa, ataa naa. Ni ana sane lɛ, eni tɔ fa yɛ, ni akwɛ ni jɛmɛ aye emuu. Ni mɔ ko miije mli, ni ekɛɛ oo, bo efee nɔ ko ashi. Nakai ni ashi moŋ lɛ, poison ni. Ona. Dibɔ ni. Egbiɔ mɔ. Ekɛɛ wee. Egbiɔ mɔ. Bɔ ni, bo daa nɛɛ kɛ ayɔɔ kɛ maba. Be okome too daa ni ajɛ bo. Okome too daa ni ayɔɔ ohiɛ. Okome too daa ni mɛni. Akɛ nɛkɛ ji bo. Ehewɔ bo ni akɔ bo nakai, okpa, owala shi lɛ mli. Ni okwɛ nɔ ni ofeɔ. Ni wɔ mɛi ni amɛjɔɔ bo amɛkpa bo jɛmɔ. Shi bo lɛ, onɔ nɔ ji akɛ ajɔ ashi. Kwɛmɔ, eni makɛɛ bo nɔ ko. Ajɔ ashi efiteɔ nii. Efiteɔ nii waa, ekpataa nibii ahiɛ. Bɔ ni, mɛni hewɔ kɛ ajɔ ashi. Be ni obaahe lɛ shi lɛ, ekɛ buvoo, buvoo eba. Ehewɔ kɛ sane ba, ataa sane lɛ naa, ni ana bɔ ni sane lɛ yɔɔ, kɛkɛ akɛfee nikasemɔ. Bɔ ni, Bible kɛɛ nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, oŋɔ shidaa kɛha Nyɔŋmɔ. Yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Mɛi komɛi ebaanu jɛmɛ shishi, daa nɛɛ mɛi komɛi wieɔ. Ehewɔ kɛ miyagbo ŋwɛi akɛ mida shi. Tsɔne yatswa mi ŋwɛi akɛ mida shi. Mimami egbo ŋwɛi akɛ, kɛ oyiwaladɔŋŋ ee, akɛ mami egbo. Mɛni sane nɛ? Wɔnuko nakai wiemɔ shishi. Bɔ ni, nɔ fɛɛ nɔ ni baa, nɔ fɛɛ nɔ ni baa, nakai nɔ akɛfeɔ nikasemɔ. Bɔ ni, sane fɛɛ sane ni ba. Sane fɛɛ sane ni ba, akɛfeɔ nikasemɔ. Ehewɔ ni akɛ sane fɛɛ sane ni ba feɔ nikasemɔ. Ekpakpa ji o, efɔŋ ji o, ebaaa ni oniji ajɛ wui. Ebaaa ni omli afu. Ebaaa ni obaakɛɛ miyɛ jɛi sane kɛ abaajɔ ajɔ, kɛ ajɔ ŋwɛi ni obaana bɔ ni ejɔ eha. Ani ejɔ ni akpa kɛ shika kɛwo bo lɛ, fɛɛ mɔ bo lo. Bɔ ni, shi wɔbaakwɛ, ni wɔsaa nakai nii lɛ. Ni ekɛ, toiŋjɔlɛ. Toiŋjɔlɛ aba. Shi kɛ okɛɛ akɛ shi kɛ obaawo nyɔmɔ, ntsɛ, ogboko toiŋjɔlɛ nyɔmɔ. Dabi, ebaatsɔ sane ni baaka shi kɛbaha wɔsɛɛ, mɛi ni eshwɛ fɛɛ yɛ sɛɛ fɛɛ, ebaatsɔ sane. Mɛni hewɔ okɛɛ akɛ shi obaawo nakai shika lɛ nyɔmɔ? Eyɔɔ dɛŋ. Bɛ, ona akɛ, mɛnɛ nu shishi, mɛnɛ hu nu shishi. No, shi ajɔ ni mile akɔ kɛkɛ, bɛ, mile ntsɛ kɛ kutuku shika baatsɔ naa, kɛkɛ ajɔ, etee. Ni wɔle hu akɛ, kɛ ale nɔ ni, eyadamɔ eko, ni eyawie akɛ oo, atsu shika aha mi, ni nɛkɛ, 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 nɛkɛ. Be ni ehɔɔ kpee lɛ, eha mɔ ko lɛ. Ni mɔ he, nakai nɔ kɛ mɔ lɛ hu tee lɛ hu ebaahɔɔ aha mɔ ko. Mɔ he, be ni obaana ejwa okpee. Ehewɔ. Nɔ ko lɛ, ajɔ kɛkɛ. Ni be ni ebaana eshika, enɔ ekwɔ. Ekɛ ka present aha lɛ, emii eshɛ efioo. Ni ekwɛ, kɛ nakai bɛ esa akɛ ekwɛ mɛi abɔ ni yɔɔ ku lɛ mli. Mɛi komɛi na mɛi kwɛ. Ehewɔ bɛ kɛ akwɛ, bo kpeetsɛ lɛ ota shi lɛ. No lɛ onyɛmɔ fo nɛ nɔ. Ona akɛ shi lɛ. Bo kpeetsɛ ni ota shi lɛ, no ole akɛ nɛkɛ, jɛ obaakɛɛ lɛ akɛ kui abɔ nɔ ni ana nɛ. Ona akɛ shi lɛ. Ni ayaba nɛ, ni afeɔ, ni afeɔ ni ayaba nɛ. Lɛ diɛŋtsɛ, kɛji afee aha mɔ ko lɛ, efeee. Efeee. Ni. Shi akɛni kpeetsɛ, enaanyo ni wa, ni ekɛ lɛ ya, ekɛ lɛ ba, ni ekɛ lɛ nɛkɛ hewɔ, kɛ awie lɛ, bɛ ewie eha lɛ. Ewie eha lɛ. Mɛni hewɔ esa akɛ eba lɛ nakai? Mɛni hewɔ esa akɛ eba lɛ nakai? Dabi. Ehiii kɔkɔɔkɔ. Ehiii. Nakai subaŋ, subaŋ gbonyo ni. Kɛ obaakwɛ, ni okpa jɛmla. Oya kɛ, ni ano tsu eba shi. Oo, tsu eba shi. Te baafee tɛŋŋ tsui baaba shi yɛ enɛ he? No, na sane lɛ ka gbɛ. Sane lɛ ka gbɛ. Ni sane lɛ ka gbɛ, ni esa akɛ owie. Owie. Ofainɛ bi lɛ kɛ. Owie. Ofainɛ, ani ogbe naa? Obi mi waa akɛ migbe naa. Manyɛ mawie nɔ ko. Obi mi. Dabi, bɛ Kɔsmɔ diɛ. Kaawie. Kɔsmɔ, kaa. Ona akɛ sane nɔ ni ji bi ni ewie kɛjɛ sane. Ewie. Yes, kaawie. No ta shi ni esa wo bo. Bibi. Kɛji okɛɛ mɔ ko mli akɛ nɛkɛ ana, wɔmɔ mli nakai hu ɛ, bei baaba. Bei baaba. Kɛ okɛɛ mɔ ko mli akɛ, oh, ni naa atsu ɛ fɛɛ, ni 1800 Ghana cedi pɛ naa, mɔ ɛ baanu shishi nakai. Because kɛ eyɛ kpee ɛ mli, ni afee aha mɔ ko, ni mɔ ɛ yana fe nakai, kɛ kpee ɛ he dɔlɛ baawo emli. For all you know, ena mɛi komɛi. Manɔ. Itsɛ. No hewɔ ni miwie akɛ, bɛ kɛ akpa mɔ ko nɔ he fioo ni akɛha lɛ, efiteee nɔ ko. Onyɛŋ ojie mɔ ko shika, kpee shika kɛtsɔ mɔ ko kpee shika naa. Efiteee nɔ ko. Ena de majɛ nɔ, onyɛŋ ofee nakai. Ema kɛ bo. Efiteee nɔ ko. Kpee mli ayɔɔ, kpee lɛ kɛ otsu, otsu akɛ, you no go putu, you no go chop. Allah. Ye ma le bo, you no go putu. At once, you no go chop. Pɛlɛ wo putu. Mi ne putu. Eputu ko eko. Mi ne putu. Eputu eko eko. Mi ne putu, eyi eputu. No ne putu, no ye sɛɛ naa. Dabi. Sane lɛ na fe nakai. Akɛ nɔ ni mita nɔ ni wɔshi nɔ nɔ akɛ. Nɔ ni obaadu ɛ, no obaakpa. Nɔ ni obaadu ɛ, no obaakpa. Mi ne du. Mi ne du. Mɔ fɛɛ mɔ du. Mi ne du. Even though akɛ kɛ ekpa e-first half kwraa, edu. 18,000 edu. 18,000 no akɛbaa lɛ. You no go putu, you no go chop. Eputu ɛ baa chop. Wɔkɛɛ mɔ lɛ akɛ shi, ebɔ mɔdɛŋ akɛ shi. Eputu wa wɛ baa chop. Bɛ no lɛ kpee ɛ baadwa. 2000 ɛ. Gbɛ fɛɛ gbɛ ni baa chop, baahe. Wɔbaa chop. Kɛ ojie mɔ ko kpee shika kɛtsɔ mɔ ko kpee shika naa, ebaadwa. Wɔbaakpee yɛ sɛɛ, wɔbaana bɔ ni wɔbaafee. Kpee ɛ fɛɛ, wɔbaafee ekome, ni wɔbaatsɛ kpee krɔŋkrɔŋ yɛ sɛɛ. Wɔbaafee kpee yɛ kpee. Wɔbaafee kpee yɛ kpee mli. Ejaakɛ. Dabi. Bɛ no, no tsɔɔ, atsɔɔ nakai gbɛ. Wɔ, otɔ ya kɛ akɔ diu sɛ shika kɛ tsɔ shika naa ha mɔ. Wɔ kɛ di sane ko yaba sɛɛ, dabi kɛ sane ko ba after kɛ ha nɔ ni. Mɔ, osane nyɛ ni na mɔ ko at any time. Kɛ ajɛ nakai 2000 kɛ ha ta. Ni sane ko yaba yɛ sɛɛ. Mɛɛ shika ya kɔ eko. Diu sɛ wɔmiipay lolo lolo, wɔkpako. No dabi, wɔkɔ lɛ akɛ, okɔ shika kɛ ha lɛ. Wɔkɔɔ lɛ nɔ ko, nɔ ni yɔɔ jɛmɛ kpɔmɔ. Shika wɔŋwo nyɛmɔ lolo lolo. Laka wɔŋkɔ lɛ, wɔŋkɔ lɛ nɔ ko, wɔŋkɔ lɛ nɔ ko. Efiteɔ nii. Nibii ŋɔ tsɔɔ shishi. Wɔkɔ lɛ akɛ. Ju fɔ. So no bɛ sane aba. Okɛ shika ha mɔ ju fɔ ni so ya sane aba. Word, the word akɔ lɛ akɛ, kɛ fee kɛ owie, jɛmɔ yɛ owiemɔ mli. Mi ya kɔ lɛ akɛ. Jɛ ni akɔ kɔ. Nɔ ko akɛ. Mi use as a comparison. Kɔ ne ji Ande ti nakai. Mi use as a comparison. Afee ne comparison yɛ biɛ. Mina yoo. Nakai. Abaajie mɔ ko kpee shika, akɛtsɔ kpee mɔ ko shika naa, akɛ shi afee comparison. Papa, anto bo ji kpeetsɛ. You no go putu. Mikɛɛ shika abaajie. You no go chop. Mikɛɛ shika abaajie. Kwɛmɔ. Mɔ ni keep shika, Mister Mpa, shika bo keep, shika bo de yɔɔ. Ewɔ kɛ bo nu yɔɔ mli yɛ. Mi hu kpeetsɛ, mi hu ntsɛ. Jɛmɔ, no, mɔ ko kpee shika naa. Mi hu kpeetsɛ, mi hu mikɛɛ. Kɛ oshɛ nu ɛ, bo kɛ fita he. Mikɛɛ mi diɛŋtsɛ mikɛɛ no ba. Bɛ George, ebi lɛ bo kotoku mli. Yoo, okɔ nɔ baafata he. Oyi wa dɔn, shi nakai no ɛ. Ei. Mɛ sane ayɔɔ nɛkɛ maŋ nɔ yɛ mɔ nɛɛ. Ewa. Shishinumɔ aba kɛkɛ. Ewa. Dani shishinumɔ baaba. Abaatsɛ lɛ kɛta shi. Ni mɛi nɛɛ wɔtsɛ lɛ kɛta shi. Ni ana akɛ mɛi nɛɛ eputu jogbaŋŋ. Ewɔ ni eputu jogbaŋŋ, echop hu. Ona akɛ, enɛɛmɛi jura kpee babaoo. Eya kɛ, mɔ ko baafee akɛ, ewɔ bɛ lɛ kɛ subaŋ nɛɛ sa akɛ akpa. Mɔ ko baafeel akɛ ebɛ suɔmɔ yɛ kpee lɛ mli. Ona akɛ. Ebɛ suɔlɔi. Ona, esuɔlɔi eta yɛ kpee lɛ mli. No kɛ edo, kɔ ya eko naa sumɔ bo ɛ jɛ, obaashi. Bo nɔ mana. Mɛni shi, mɛni shi, mɛni shi. Etsɛ nɔ kpee ejwa. Ebaajwa. No sani afee nii fɛɛ, bɔ ni afee ni mɔ fɛɛ mɔ ahi shi. Kɛ kpee, ole sane, kɛ kpee ejwa, mata we kpakpa ni kɛ ya wo. Aha, aha, mɔ fɛɛ. Kpeetsɛ ni ta shi, kpeetsɛ gbonyo ni. Hey. Kpeetsɛ ni ta shi, kpeetsɛ gbonyo ni. Ekɛ ehiŋmɛi tsei enyɔ nɛɛ kɛ kwɛ tɔ kome mli. Mikɛɛ kwɛ tɔ kome mli. Ekɛ ehiŋmɛi tsei enyɔ nɛɛ kɛ kwɛ tɔ kome mli. Hey. Ni afee nakai. Te fee otee ajie mɔ ko kpee shika. Ni akɛtsɔ mɔ ko kpee shika naa. Hey! Nibii. You no go putu, you no go chop. Osumɔɔɔ oo. Hey. Osumɔɔɔ oo. Kɛji lɛ paa, mɔ ni ta shi kɛ 200 lɛ, aloo akɛ 2000 fata he. Bo mɔ shika nɔ mli nɔ abaatsi sane lɛ. Anyɛɛɛ atsi. Mikɛɛ abaatsi. Mɔ mi. Mikɛɛ abaatsi. Mawa lɛ ni wɔbasama. Oo, bɛ nyɛtsɛ. Emale. Nyɛtsɛ. Mawa lɛ ni ayasama, bɛ ni afee ni shika atsa lɛ pɛpɛɛpɛ. Mikɛɛ nyɛtsɛ. Mikɛɛ wɔyasama ŋpo diɛŋtsɛ ni ehiɛ shika, makɛɛ lɛ akɛ shi. Kɛ atsu shika lɛ, nakai shika ni ajie yɛ shika mli, ebɔ mɔdɛŋ akɛ lɛ hu ebaajie kɛjɛ maŋ nɔ mli. Oh, problem bɛ. You no go putu. Abi, tsini bɛ. Ah, bɛ tsini shika. Dues lɛ ni yɔɔ jɛmɛ ni akɛfeɔ. Mikɛɛ dues lɛ, abaanyɛ ause shika afee nɔ ko kroko. Akɛfeɔ nɔ ko kroko, jeee mɔ shika ni atsɔ akɛtsɔ. Itsɛ, both way. Akɛ dues shika tsɔ shika naa. Mɛni wɔfeɔ, mɛni wɔfeɔ dues? Dues lɛ afeɔ akɛ kɛ mɔ ko sane ko nina mɔ ko ni ause. Mɛni sane mɔ nɛɛ ba? Oh, nibii. Je mli ni wɔyɔɔ nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔle akɛ oshara ninaa mɔ ko yɛ at any given time. No one knows the given time. Oshara, kɛ akɔ oshara, oshara lɛ, tsɔɔmɔ oshara shishi jogbaŋŋ. Itsɛ, kaafa wɔ emergency fund. Emergency fund. Nɔ ni ba nɔ lɛ jeee emergency fund. Jeee emergency ni. Eh? Jeee emergency. Nibii, jeee emergency ni, mikɛɛ bo. Jeee emergency ni. Nibii, jeee emergency ni. Kɛ akɛtsɔ naa ehi lo? Kpee bii lɛ fɛɛ le akɛ nɛkɛ shika, nɛkɛ purpose. Ona akɛ, kɛ okwɛ, wɔ fɛɛ wɔta shi, ni afee bylaws lɛ kɛkpɛtɛ akɛ, enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ ni akɛfeɔ. Okale nɔ ni ajie kɛjɛ jɛi ni akɛtsɔ naa, ni akɛfee nɛkɛ. Oyɛ sure, obɛ sure akɛ kpee bii lɛ baa agitate ni amɛbanyiɛ wɔsɛɛ. Ewɔ lɛ kɛ dues nɛɛ nyɛkɛɛ akata yi nɛɛ. Kɛ dues lɛ ekɔ aahu ni ekɔ, ni eti fe wɔ, no abaata yi. Okɛɛ abaafee party, abaanyɛ ajie mli shika ko kɛfee. No lɛ abaafee party lɛ, abaanyɛ ajie mli. No emergency. Shika ni eshɛ ni abaamɔ lɛ. Ofainɛ, no emergency ni, nibii. Anyɛ ajie ni akɛtsɔ naa. Nibii, ofainɛ, kɛ kpojiemɔ po ba po lɛ, wɔnyɛ wɔjie wɔkɛshɛ. Kɛ okɛɛ emergency ni yɛ bɔ naa, belɛ hu esani eba emergency, because we are not expecting Jeee emergency ni. 18,000. Nibii. We are not expecting 18,000. Ofainɛ. Kɛ we expecting 20,000. Kɛ we expecting 20,000, bɛ mɛi ni yɔɔ kpee lɛ mli nɔ ajie shika kɛshwie nɔ mɔ. Bɛ mɛi ni yɔɔ kpee lɛ mli nɔ amɛjie eko kɛshwie nɔ ni eshɛ. Bo ji kpeetsɛ. Shi mi mɔ. Bɛ mɛi ni yɔɔ kpee lɛ mli nɔ, mɔ fɛɛ mɔ amɛkɛ shika kɛbaajie eko kɛshwie nɔ ni eshɛ. No tsɔɔ akɛ bo ji kpeetsɛ kɔ naa ni ama shi. Shi mɔ lɛ ka shika makɛɛ bo akɛ kɛ atsu lɛ mi. Mi ni obaatsu eko. Obaatsu eko. Mi. Nibii, mikɛɛ kɛ be lɛ shɛ obaatsu eko. Mi, mikɛɛ bo akɛ kɛ be lɛ shɛ obaatsu eko. Bɛ kɛji onu shi nakai, abaana akɔ 2,000 yɛ mɔ shika nɔ kɛfɔ nɔ. Abaakɔ yɛ mɛɛ? Ana akɔ yɛ mɔ ni yɛ 20,000 nɔ. Mɔ lɛ shika lɛ hu ekɛwo nyɔmɔ. Akɛ wɔkɛwo nyɔmɔ, wɔ emergency fund lɛ wɔkɛshwie wɔhiɛ. Yoo, nyɛkɛshwie. Shi mɔ nyɛ kɔ ni wɔ mɔ de mi lɛ, enɛ lɛ kɛ kpee mɔ nyɛ mi mahi. Obaahi mi waa. Nyɛ mi mata. Kumɔ, kpee ji ŋkomɛ yɛ kɔkɔ etsɔ ya oshishi yɛ. Onyɛ eko sɛɛ nɔ, eko do ko etsɔ aba omi yɛ. Ono lɛ akɛ, there is no turning back. There is no turning back. So what are you talking about? Mi. Mikɛɛ, nyɛnɔ nyɛbaatsu shika kɛbaashwie nɔ. Miba ni mikɛ nyɛ dɔŋŋ. Obaanyɛ ee. Mikɛ nyɛ dɔŋŋ. Jeee dɔŋŋ ni. Dabi, mɔ tsu shi. Jeee dɔŋŋ ni. Kɛ court kɛ nakai occultic kingdom, sɛɛ kɛ obote shi, bo ole akɛ kpee ni. Dabi, nibii, mabi bo sane, bo ole akɛ kpee ni. And then they tell you the terms and conditions. Occultic sɛɛ naa yɔɔ. Anything can happen in the die. Occultic sɛɛ naa yɔɔ. Jeee nu eko ni. Ofainɛ, ah, okɛɛ kpee. Dabi, o, no, bo okɛɛ kpee. Okpee, every kpee bi kpee. The painting where the person give you be fake painting. Bɔ ni ji. Wɔkakɛɛ ti akpa ya, kɛba ti kɛ kpa ya kɛya. Onɔ obote mi omo. Wɔnyɛnɔ nyɛbaajie shika kɛbaafee nii, kɛbaashwie nɔ. Miba. Ɛhɛɛ. Mikɛ nyɛ dɔŋŋ. Obaa, papa, obaahi mi. Obaahi mi naakpa. Mi. Kɛ gbɔgbɔ jɔ yi mi. Kpee, bɛ kpee fɛɛ ni yɔɔ Ga maŋ nɛɛ mli fɛɛ, kɛ Ghana muu nɛɛ fɛɛ, bo, obote eko mli nɔ. Itsɛ, enɛ eji nikasemɔ. Nakai. Jeee be ni. Jeee nyɛ sane. Mifee dɔŋŋ. Akaba gba naa. Obaafee dɔŋŋ. No. Ewa weku ni eya nɔ. Akɛ weku nukpa. Akɛ kpeetsɛ. Akɛ nitsulɔ nyiɛnyiɛlɔ. Akɛ choir master. Akɛ tsɛ. Ni odamɔ bii ahiɛ, ni okɛ amɛ wie. Kɛ sane ko te shi yɛ, okɛ onane baama shi, ni akwɛ bɔ ni abaafee sane lɛ aha. Jeee ni obaakɛɛ dɔŋŋ, dɔŋŋ, bɛ eni onyɛ kpaa gbɛ, jɛi nɔ ni. Kɛji ofee nakai, ofite nii. Kɛji obote mli ni oya nakai, okpata nibii ahiɛ. Bɔɔ mɔdɛŋ akɛ shi nɛkɛ jeŋba mli ni oyɔɔ, ni akɛ bo eta nii anaa, ni okula nibii nɔ jogbaŋŋ, kɛ obata shi yɛ, belɛ ofeɔ nɔ ni osumɔɔ. No mli lɛ ewa. Ni wɔta shi yɛ biɛ nɛɛ, oyi ni odi shika kɛ kpɛnɛ kɛ doo lɛ, abaaja shika aha kpeebii lɛ. Ɛɛ, amɛbaapay. Ni kpeebii awo nakai nyɔmɔ. Ɛɛ, nakai 2000. Wɔtsɛ Ampa kɛɛ lɛ hu ebaaje ekotoku shika ni ekɛwo nyɔmɔ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi ni kwɛɔ wɔ, miikpa nyɛ fai. Mawo nyɔmɔ ni sane lɛ fɛɛ ajɔ. Kɛ owo nyɔmɔ moŋ lɛ, sane lɛ ejɔko. Kpaako mɔ otao atee sane lɛ shishi, okɛ another chapter eba. Oŋma history ko. Ni wɔsɛɛ ko kɛ nɔ ko te shi, abaa refer kɛya nakai history lɛ mli. Akɛ shi ni eba, mɔ ni tee lɛ nɛ. Ni anyɛɛɛ aya lɛ nakai dɔŋŋ. Tsɛbelɛ, mɔ ni tee lɛ nakai lɛ, nakai hewalɛ ni akɛyaa, ekomɛi jɛŋ. Ni mɛi ni shwɛ yɛ sɛɛ, amɛ hu amɛnyɛɛɛ amɛfee. No hewɔ, wɔkwɛ gbɛjianɔtoo jogbaŋŋ. Ni wɔkwɛ, ni naagbai fɛɛ ni yɔɔ, wɔmɔ naa shi kome pɛ. Wɔwie ni shishinumɔ aba. Be ko akaba, nɔmɔ ko akaba. Kɛkɛ nyɛmi efee nyɛmi. Weku efee weku. Nitsulɔi efee nitsulɔi. Kɛkɛ kpee efee kpee. Kɛ nɔ fɛɛ nɔ eye emuu. Kɛ wɔfee nakai lɛ, wɔshia baakɔ mama kpakpa ebu. Wɔnitsumɔ baakɔ mama kpakpa ebu. Wɔkpee baakɔ mama kpakpa ni ebu. Ni abaana weku lɛ nɔyaa. Abaana nitsumɔ lɛ nɔyaa. Ni abaana kpee lɛ enɔyaa. Bɔɔ mɔdɛŋ akɛ shi obaakwɛ bɔ ni obaafee, ni obaamɔ sane lɛ naa. Kaajo foi yɛ naa, ni obaakɛɛ akɛ shi ajɔ, kɛ no hewɔ, eno wɔ. No hewɔ eno wɔ pii lɛ efiteɔ nii. Eno wɔ, eno wɔ pii lɛ efiteɔ nii. Hewɔ wɔkpa nakai. Ena afee nɔ fɛɛ nɔ afee shweshweeshwe. Yoo, Ablade abii. Miwebii ni mikɛbatsu nii yɛ biɛ nɛɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ jogbaŋŋ. Ni Ohene Odisika lɛ ekɛɛ kpɛnɛ ko. Mi hu mikɛɛ kpɛnɛ ko. Ni wɔtsɛ Ampa kɛɛ lɛ ebaawo nyɔmɔ. Yoo, ewo nyɔmɔ. Shi miitao akɛ nakai nyɔmɔ ni ebaawo lɛ, miŋma history aŋmɛ shi. Mɔ ko baa refer wɔsɛɛ ko. Odisika, mikɛɛ lɛ akɛ ejɔ tsu yɛ, ŋkpɛnɛŋkpɛnɛ efiteɔ nii. Ŋkpɛnɛŋkpɛnɛ no hewɔ gbala pii egu. Ŋkpɛnɛŋkpɛnɛ hewɔ bii pii etsɔ kobɔlɔi. Ŋkpɛnɛŋkpɛnɛ hewɔ nitsumɔ efite. Hewɔ naa tsui, enɔ fɛɛ nɔ aye emuu. Yoo, Ablade abii. Otsi ayalɔgɔ ni eba nina wɔ, eyɛ Shitsɛ Oklɛŋ Nyɔŋmɔ Mawu Okpelejeɛ edɛŋ. Kɛ Yehowa zɛ ba oti, Nyɔŋmɔ fee wɔ dromɔ. Ni otsi saa etee ni eyalɔgɔ, ni esaa eba nina wɔ ekoŋŋ. Wɔkɛɛ, aaye ŋkɔmɔ, aajwɛŋ. Oma shi yɛ no pɛ, wɔye ŋkɔmɔ yɛ biɛ nɛɛ, no wɔjwɛŋ yɛ, wɔna ekomɛi kɛ wɔ kotoku amli kɛ wɔ abi ana. Ablade bii, nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ.